Kaīls wisēimans, kaīls pergūbusis en dabban, en wassaras dabban. Teinū prei mans pergūbi stawīdas dēinas, arwiskai wassariskas dēinas, ast spārts tappjan, be wassariskai enimumni. Enimumni būtwei en dabbai, enimumni būtwei en dabbai. Dirītun en stan, ka audāst si en dabbai, tēt dīgi waitjātwei sen dabban, be eīsku waitjātwei sen dabban, bilītwei sen dabban prawerru prūsiskai, be tēt etkūmps sta ast prūsiskas billas meditācija sen prūsiskas tāliwidāsnan. Ast stawīda kērda, teinū ast stawīda kērda, kaddan jāu spārts labban pamērītwei ezze stan, ka audāst si en dabbai, kawīdai swintikai dīwai prei mans būlai, kawīdai prei mans būlai swintikai. Tēt izēit, kāi teinū ast sakkjas sepmadēina, be jāu spārts dīwai mes turrimai turītun, prei mans wīrst pergūbusis stawīdai swintikai, kāigi Welidēina, Welidēina, be dabber šin mettan Welidēina senpalla, anga ēst senpalla sen Pergrubrjan, zentli nūs zalis wassariskas dēiws Pergrubris wīrst perjāwuns prei mans en 23. dēinan, sakkjas 23. Be zmānei wisaddan mēri ezze pirman Perkūnan, ezze pirman Perkūnan, anga pirms Perkūns wīrst perjāwuns prei mans pirzdau Welidēinan anga pa Welidēinan. Anga pirzdau Welidēinan, anga pa Welidēinan, be tēt mazīngi burtautwei ezze stan, ka tālis būlai šin mettan, ka tālis būlai šin mettan. Tēt dabber prawerru dirītun, endirītun iz kawīdan pāusan dēiws Perkūns, pirms Perkūns wīrst perjāwuns. Be iz stans abbans pawīstins, anga pirzdau Welidēinan anga pa Welidēinan, be iz kawīdan pāusan Perkūns, pirms Perkūns wīrst perjāwuns, zmānes mazzi burtautwei ezze šin mettan, ka tālis turīlai būtwei, anga mettan būlai labban, anga ni spārts. Mettan ast wisaddan labban, prastai mazīngi gadātun, nō ka mes mazzimai gēistwei. Nō ka mes mazzimai gēistwei. Tēt mazzimai gadātun. Anga Perkūns, pirms Perkūns būlai pirzdau Welideīnan, anga jāu pa. Eīsku, kāi ukawalnan ast, kaddan pirms Perkūns perjāt ainuntkwēi zūrgi Welideīnan, anga mazzi būtwei walns mēritwei ezze Pergrubrin. Ik Perkūns perjālai pirzdau Pergrubrin, mazzi būtwei ni ast tēt labban. Walnan, kāi pirms Perkūns ainuntkwēi sen pallai, sen Pergrubrin. Sta būlai ukawalnan, sta zentli, kāi arhetīps be enērgija dēlai emperi, be mes mazzimai widātun stan seīsnan, kāigi wissan ast seītan. Be dirītun zentlans, be jāu tālis mazīngi ka nika gaūtun interessantan. Teinū ast jāu zūrgi bītan, saūli ēit zemmai, be stwen tālis, kwēi as teinū dirēi, ast undan, sta ast ni debīka appi stwen tenka, be saūlis swāikstan ikāigi spoktaujja si stwen en undu, en appis undu. Etkūmps wētra, en rēizans buwāi, kāi wētra niggeistai dūmja, adder subbai dēina stawīda pakīwingiska be tūsna. As dabber ni bēi widāwuns gandrans, adder šandēinan arwiskai ast stawīda pirmā spārts tappi dēina, arwiskai wassariska dēina. Be sta ast subs stas jussenis teinū sīndintjai stwi en Sūdawas dabbai, be mēritwei. Wētra ni dāst waitjātwei. Be mēritwei ezze stawīdans kliptinans pawīstins, ka audāst si ainuntkwēi en swētu. Kawīdan mes mazzi būtwei ni widāimai. Kawīdan ni ast en stesmu swētu, kawīdan mazzi būtwei ast ni tīt tāli ezze nūsmu swētu. Adder ainawīdan mes stwi be teinū tennan ni widāimai. Adder stas, subs stas jussenis, wat ast teinū, kaddan saūli ēit zemmai be kaddan ast stawīda dēina spārts wassariska, mazzi būtwei pirmā wassariska dēina, ast subs stas jussenis, kaddan as jāutja, kāigi jāu ka nika bēi ānkstais stan subban ainuntkwēi, anga ainuntkaddan, mazzi būtwei en stesmu subsmu deīktu, tēr ni stwi, ni en, ni